Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 13, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba angni formulani gita na·simangna ra·bara jemangan kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o beta kal·ana, 06 kal·a mo. 06 kal·a. Second-o de beta kal·ana, 42 kal·a mo. Ian na·simangna anga mijalo de first-osa 2 ending on·achim, ian second-o re·bajok mo. 2 house, 2 ending dake anga na·simangna on·achim. Mijalo de first ba na·simangna success ong·ja, second ba na·simangna success ong·jajok mo. Jibongbo, da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen, salgni ong·engjok success ong·gija. Da·al na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmola mo. De, da·alni isapo anga house-oni a·bachenge on·atna, da·alni house de, da·alni house-o de na·simangna anga angni formulani gita ra·baenga. 6-kon man·a ne? 6-kon man·a. 6, 1. Ending-o de 3-ko man·a, 8-ko man·a. Jemangan da·alni bako house ra·nako de na·sima 6 ming 1-ko ra·bo, aro ending ra·nako de 3 ming 8 mo. Da·o de ia house ending-oniko tarie kal·o de, guti mingchigni ong·katgen, skangba na·simang 61, 16 dake kal·bo. Aro 83, 38, 13, 31, 68, 86, 63, 36, 18, 81 mo. Iano na·simana kal·ani mingchigni guti ong·katgen, jemangan kal·na sika, kal·ai bijok mo. De, da·alni isapo anga na·simana ian da·alni house-rang de mo. Da·o anga na·simana pial number-ko on·atna. Da·alni pial number de mingbonga anga select ka·e ra·baa mo. Da·alni pial number-o anga na·simana double 8, double 2, double 7, double 3, double 1. Iako ra·na gita man·gen ne. Ripengrang uniko de na·simana ia double 3-ko on·atenga. Ia double 8-ko on·atenga ne. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni isap de iarangan, jemangan na·sima angni isapko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen mo. Da·o anga na·simana direct number-ko on·atna mo. Da·alni direct number-o de jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-o de 7 house-oniko select ka·e ra·benga mo. 79, 75, 75, 74, 70. 71. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang uniko de na·simana ia 75-ko on·atenga. Ia 74-ko on·atengamo. Jemangan na·simang kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simana hit number-koba bon·kame on·atna. Da·alni hit number-o de two house-oniko select ka·e ra·benga. 29, 26, 25, 20, 24. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang unikode na·simana ia 26-ko on·atenga. Ia 25-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sikachim kal·e nibo mo. De, da·alni bako anga na·simana jumangko aganate nina mo. Daode jumangchi me·jatamode ia saksa mande me·asamo, saksa mande me·asara sakgni bisongara jegrikenga, saksa mande me·asara gario mo. Gariara pickup, daode pickup-ko salenga ia ramara namen, maiba ramara ia chide apchonana, ia chide apdalanamo. Daode jangchio kalbat dongana, kalbatko bisongara sale katna neming jajaengamo dake nikenga. Daode saksa mandede steering-kon rim·kapeming, garikode on·jaenga. Daode saksa mandeara me·asara garikon bi·engamo on·bo neming. Daode jamanode bisongde gisina amenga, jamanode sale katangaijok. Iakon anga nika. Saksa mande me·asa sale katangaijok. Ian gario donggipaan sale katangaijok. Indake nikamo. Daode iani tile-ara ronggni, ronggni busrurarako ia saksa mandena donangamo. Tile-rarako donangenga. Ian na·simangna meke kal·gen, na·simang kal·e ninakode kal·e nibomo. Daode, anga na·simangna angni changanini gita piatenina. Ia gari pickup-de na·simangna 4 ong·naba dongamo. 4 ong·gen, 5 ong·gen. Ia minggnioni kal·naba donga. 4 ong·jaode 5. Aro mandede na·simangna sakgnide gnian ong·ainaba donga. Na·simang 62, 26 dake ra·na gita man·gen. 62, 26. 26 dake ra·na gita man·gen. Daode ia tile ronggni on·gipade 00-an ong·aigenmo. 00-an ong·aigen. Deba haida kal·genma kal·jama. Iakode aganade man·ja. Jumang nikani giminsa na·simanaba sualataengamo. Daode na·simang pi·e ra·enina skode ra·enibo ia tile ronggnide 00 ong·ainaba donga. Dakeming na·simang 46, 64-ba ong·naba donga ne. Maina pickup-de 6, aro mandede, pickup-de 4, mandede 6. Aro pickup-de 5-ba re·ronga, mandede 6, 65, 56, 65, 56 dakeba kal·na gita man·gen. 64, 64 aro 65 mo. 56, 65. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Haida ong·genma ong·jama, jumangkode anga na·simara jumang nikani sumoirangde seng·na chichipak nika. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode basakobade seng·o jumang nikgiparangde ong·amo. Anga na·simana batanggimin antioba seng·o jumang nikgiparangko pio on·ata aro sio on·ata ian 61 dakgiparangoba namen success ong·amo. Jemangan na·simang jumangko ra·a, uamangde ma·sigen. Jemangan jumangko ra·ja, uamangde ma·sijaomo. Chingo mikka jima, dakeming na·simana sumoirangko late ong·e tariataha. Jemangan na·simang da·alni bako ra·na sika ra·enibo. Anga na·simana jumangkoba aganataha. Hisapkoba on·atahamo. Jemangan jumangko ra·na sika ra·enibo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.